Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр Элст балһсна школмуд сурсн уга. Теңгрин бәәдләс иштә сурһульчнрин эрүл-менд харлһна төлә ноябрь сарин 18-д сурһулин йовудыг нег өдрт зогсахин туст шиидвр авгдв. Эн шиидвр таңһчин сурһуль-эрдмин министерствла болн балһсна администрацла зөвшәрлгдв. Зәрм хаалһст машид йовҗ чадлго зогсв. Элстәс хол биш бәәдг райодт хаалһст кесг машин зогсад, нәрн бәәдл тогтв. Хаалһд зеткртә йовдлмуд бас учрв. Таңһчин тосхлтын, көлгн-күчнә болн хаалһин эдл-ахун министерств региональн чинртә хаалһсиг цаснас цеврллһнә көдлмш күцәҗәнә. Тер мет эдн хаалһд цас хәәлүлдг материал цацҗ, йовҗ чадлго зогсҗах көлгн-күчиг татҗ авч, дөңгән күргҗәнә. Синоптикүдин тааврар иим теңгрин бәәдл баһ гиснь нег хонгтан болхмн. Ода талдан төрмүдин тускар. Ноябрь сарин 20-д бичкдүдин нарт-делкән өдр темдглгднә. Әрәсән юристнрин Хальмг Таңһчин региональн әңг эн өдр бичкдүдин зөв харслһна халхар өңгәр юридическ дөң күрглһнә керг-үүлдвр бүрдәв. Эн төрәр цәәлһвр авх саната улс 9 часас авн 18 час күртл ирҗ чадҗана. Дәкәд ямаран төрмүдәр цәәлһвр авч болхиг мана дарани зурцт хәләтн. Элст балһснд бәәдг Мария Бараева Әрәсән юристнрин ассоциацин региональн әңгд түрүн болҗ ирв. 25 җилин эргцд эднә болн талдан зурһан өрк-бүл Элстин ипподромин өөр бәәршлдг нег бәәрнд бәәнә. Эдн дунд гемтә, шалтгта улс болн бичкдүд асрҗах улс бәәнә. Цөөкн җил хооран эдн бәәдг бәәрнд гиичлүр секгдв. Электр күчәр, усар болн газар тетклһнә туск керг-төр учрна. Эдн олн зүсн организациг эднә төр хаһллһнд дөң болхиг сурсн билә. Юридическ дөң күргснә хөөн Элст балһсна администрац эднә төрт орлцҗ, дөңгән күргх гиҗ гиичлүрин комплексд бәәдг улс нәәлҗәнә. Терүнә төлә юристнр кергтә документс ода белдҗәнә. 2009-гч җиләс авн юристнрин ассоциацин региональн әңгд 1000 һар күн ирҗ, олн зүсн төр хаһллһнд дөң болхиг сурв. Әмтн олн зүсн төрәр ирнә. Нааран ирсн күн болһнд эдн дөңгән күргҗ, килмҗән тусхана. Юристнр эднд эрлһән чикәр бичҗ, документс белдхд дөң болна. Зарһд эднә зөв харсна. Зәрм улст юридическ дөң авхд мөңгн уга болна. Эндр Әрәсән юристнрин ассоциац мана орн-нутгт хамгин ик зөв харслһна организац болна. Эднә үүлдврин дөң-тусар иргдин зөв харслһна халхар дөң күрглһнә чинр өөдлв. Эн долан хонгин басң өдрлә юристнр күч-көлснә болн гер-бүүрин зака күцәлһнә халхар юридическ дөң өңгәр күргхмн. Тер мет эк-эцкин хәләвр уга үлдсн бичкдүдин, гемтә, шалтгта күүкдин зөв харслһна, бичкдүдиг асрмҗд авх саната өрк-бүлмүдт дөң күрглһнә халхар сүв-селвг өгхмн. Аҗин Светлана, Ушин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Һарцан цааранднь өгчәнәвидн. Таңһчин һардвр политикт ик оньг өгнә. Билгтә болн седвәртә баһчудыг дөңнлһнд, эднә төсвс бәәдл-җирһлд тохралһнд цуг халхин дөң күрггднә. Эн җил мана таңһчд шаңһа баһчудын политикин халхар 254 керг-үүлдвр давулгдв. Терүнд ут тоодан 37,5 миңһн күн орлцв. Үүдәгч халхар бәрсн күцәмҗин тускар келхлә, мана таңһчин элчнр Әрәсән Дельфийск нааднд орлцсна тускар онц келх кергтә. Эн җил хойр бииһин коллектив болн дөрвн сольн орлцач эн марһанд призермуд болв. Шишлң ачлврар темдглгдв. Тер мет «Хамдан» гидг бичкдүдин болн насни дигт күрәд уга баһчудын ассоциац ик көдлмш күцәв. Баһ наста арһлачнр бас күцәмҗтәһәр үүлдҗәнә. 2017-гч җиләс авн Хальмг Таңһчд «Чи арһлач» гидг федеральн төсв күцәгдҗәнә. Эн цагин эргцд шин көдлмшч ормс бүрдәгдв. Баһ болн дунд бизнесин халхд 40 шин субъект үүлдврән эклв. Җил ирвәс грант йилһҗ өглһнә марһанд орлцачнрин то өсәд йовна. Эн җил мана таңһчас 45 эрлһ орулгдв. Хальмгин зурһан коммерческ биш организац президентск грантмудын марһанд диилвр бәрв. Тедн дунд «Хальмг» гидг хәәврин отрядын ассоциац гидг олна организац бәәнә. Эдн «Маднд санл даалһв» гидг төсв белдәд, 4 сай 36 миңһн арслңга грант шүүҗ авв. Эн төсв Төрскән харсачнрин санл мөңкрүллһнд болн цергә-төрскнч сурһмҗин систем ясруллһнд нерәдгдҗәнә. Хальмгин Россельхознадзорин залт шин урһцин 300 тонн буудяг иткл уга цаасн авсна йовдл илдкв. Бүрткллһнә керг-үүлдвр давулгдсна кемд Городовиковск районд шин урһцин буудян һурвн декларацин үүлдвр уурулгдв. Эн документ «Алим» гидг номин техническ цутхлңд кегдсн шинҗлтин протокол олзлҗ, сән дурна сертификатын системд кегдснь медгдв. Россельхознадзорин барин церглтин зәңглсәр, эн лаборатор Әрәсән Федерацин аккредитацин келн улсин системин аккредитац уга болна. Ростовск, Волгоградск, Астраханск областьмудт болн Хальмг Таңһчд Россельхознадзорин залтын әңгин һардачин дарук Татьяна Погорелован келсәр, эндр өдр мана залт эн тускар бүртклһ һарһсн бәәнә. Эднә керг-үүлдвр зогсагдв. Өдгә цагт тәрә-темс, махна зүүтә хот-хол хулдҗ авхларн кергтә цаасн бас хәләх кергтә. Эн туст бийән саглх кергтә. Хальмг Таңһчин даалһврар орн-нутгин медицинск вузмудт сурчах 11 баахн специалист таңһчин эмнлһнә учрежденьст көдлхәр ирсн бәәнә. Әрәсән медицинск деед сурһулин заведеньсин ординатормуд болн оютнр Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин болн таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин дуудврар төрскн һазртан ирв. Баахн специалистнр Элст балһсна поликлиникүдт, таңһчин бичкдүдин медицинск цутхлңд, Приютна, Баһ Дөрвдә района больницд көдлҗәнә. Баһ наста специалистнр таңһчин эрүл-менд харлһна арһ-чидлиг батруллһнд туслхмн. Ут тоодан 60 специалист ирхиг күләҗәнәвидн. Эдн таңһчла бооца батлад орн-нутгин нүүрлгч медицинск вузмудт сурчах баһчуд болҗана гиҗ таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин барин церглт зәңглҗәнә. Хальмгин тавн төсв мана таңһчд туризм делгрүллһнд грант шүүҗ авв. Эн марһаг туризмин федеральн агентств давулсн билә. Терүнә ашар 474 дииләч йилһҗ авгдв. Эдн төсвән бәәдл-җирһлд тохралһнд грантын мөңг шүүҗ авв. Теднә тоод Хальмгин хойр арһлач бәәнә. Ода эдн өрәл җилин эргцд эврәннь төсвән күцәх зөвтә болҗана. Хальмг Таңһчин Толһачин селвгч Станислав Рамазановин келсәр, диилвр бәрсн хойр арһлач өрәл җилин туршарт кергтә оборудовань хулдҗ авх зөвтә. Авсн мөңгән эврәннь төсвдән орулад, ашнь бүрткҗ хәләгдх. Туризмин федеральн агентств Хальмг Таңһчд тавн төсв күцәлһнд 12 сай арслң йилһҗәнә. Терүнәс 8 сай арслң һурвн төсв белдсн туристическ компань 8 сай арслң шүүв. Эн мөңгәр таңһчин районар экскурс давуллһна төлә автобус хулдҗ авгдхмн. Тер мет экскурсионн маршрут үүдәхин төлә олзлхмн. Туристическ компанин директорин дарук Намҗин Утнасуновин келсәр, эн төсв күцәлһн мана таңһчур ирх туристнрин то икдүллһнд туслхмн. Сойлын болн гегәнә маршрут бүрдәлһнә төсв туристнрин төлә сән таал тогталһнд туслхнь лавта. Басңга Баатрин нертә келн улсин театр Абаканд ик гастрольмуд төгсәв. Эн керг-үүлдврт орлцсна туск ухан-тоолврарн театрин элчнр РИА «Калмыкия» болсн брифингд хувалцв. Хакасин хәләһәчнрт һурвн наадн тусхагдв. Эннь режиссер Борис Манжиев тәвсн «Би Будда», Санҗи Балыковин үүдәврәр тәвсн «Намаг күлә» болн нег хальмг өрк-бүлин тууҗар хальмг улс Сиврүр туугдсна тускар келҗәх «Араш» наадд. Режиссер Сергей Бурлаченкон келсәр, хальмг артистнрин билг-эрдмин болн гүн учр-утхта наадд хакасск хәләһәчнрин зүрк авлв. Наадн болһниг эдн бүләнәр тосч, кесгән альхан ташв. Келн улсин театрин директор Галина Шураева эдниг бүләнәр тосснд Хакасин үүрмүдтән ханлтан өргҗ, «Ик гастрольмуд» гидг программ региональн театрмуд хоорнд иньгллтин залһлда батруллһнд туслҗахинь темдглв. Энүгәрн бидн һарцан төгсәҗәнәвидн. Менд амулң бәәтн.